To anja Akashvani Itanagar Dibrugarh tunit. Mukang la sit la ka nga kep mo nan smun ra ka da bazik samra kin kuman lai kong song fo man. To kira kiwin sapul kin kuman lai kong song khai na sia chi. To anja Finance Minister Nirmala Sitharaman ka ale Prime Minister Internship Scheme dom to anja an wi launch kan ka da khai thau bo tunit. Wan ra ka to anja an scheme hela ka wan to alek kin second round dek song show mo anja an scheme dek registration ka ma to wan kang tai wan samang da khai thau bo anja an hela ka. To wan ra ka anja an scheme hi kang to application no anja an lai mukang da tarik singep mo kumo da pui phok mang da khai thau bo. Ra ka to anja an hela ka wan to alek show mo song mo to san kang tai khit samang hwan samang da khai thau bo da lai da la. To wan ra ka da anja Deputy Chief Minister Chowna Mein ka ale ngo we Triratna Buddha Vihara dom to anja Jona tri lek trau ka anja an ngo la wan ni wi ka ngo fo ka da khai thau bo. Ra ka social media hela post ka ne ka men ka khai na ka to anja Vihara an to tra la ngo la anja an hela ka wan kin alek song shin shang wan chok me lap mai ra ka an san ka tai wan samang ra da thana ka ra ka an san hela ka wan kin alek meditation dom to learning ra ka community gathering dom to san chumui ka zut mang da khai thau bo anja an hela ka. Wi ka da wi ka khai na ka to anja an san ngo la hela ka wan kin alek song shin chok me lap mai wan kra ring samang ra ka unity hu mang da khai na ka anja an hela ka. Ra ka wan ma la men ka ale to Poi Lu Chong Celebration Committee chong chong to lam to san wi tai hu na ka ra ka anja an celebration la ka kin alek show mo Buddhism ten ka fan chong chong to san wi kra lek lam ra ka san da mi ka wi ka tai hu na ka da dat la. Wan ra ka da anja hena ka to kin rang we alek Lord Buddha ka shan lut mom san dam hi kang ring song na rui rane ka chok lap san hi lut mom dam hi kang an song shin non ring kan to dam hi tai hu na ka da khai thau po. To wan ra ka da anja Women and Child Development Minister anja Srimati Dasanglu Pul wan ka ngoh we taidan alek government pha development project sum jan thong thong ka ne ka da khai thau po ra ka anja an non Anjaw district le sum da khai po. Wan ra ka to anja an gung le rat wi ka Pul ka anja National Highway anja 113 Chennai hala kat hala blong tong tram to anja an wi kapat tungu dam hi kang tang na ka khai thau po. Ra ka ai blong tong on dai tut manda khai na ka public wi ne ra ka nya hi blong tong on phop ma chun chong ka ne hwan sum da thona ka hi ka sha mo department jong tong san ni kapat blong tong ne tungu dam hi kang tang na ka khai thau po. Ra ka wan jan man a wi ka anja all Hawai dom dom jam to anja Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya anja school tram to anja ne thong ka ne ka da da la. Ran ma le ra wi ka anja Wala Middle School le bai tram to ne thong ka ra ka san kam man thong ne ka wi ka tai kun na ka ra ka to kam an tai sat samunda thong na ka hi ka to sha mo kam man sum san ka pat ka tu dam hi da tang na ka. To na ka anja nga kin kang anja blood donation camp mo sum da khai thau po ra ka anja an no theme man anja "Be cool, give blood" da thau man wi ka da. To anja an program an hayo Arunachal Pradesh Legislative Assembly dum to complex dum to nuk sum da khai thau po. Ra ka anja an blood camp anja blood donation camp samla anja hena ka kin ga gung sha mo alek wi tut mun ga chong to la ha mai to lat na wi tut mun emergency rat mun jan san wi wi ta phit hi ka anja an camp man sum da khai thau po. To ra ka anja an event an ni an Arunachal Life Saving Foundation ra ka ra NSS unit dum to anja Director of Higher and Technical Education la ka roni rane ka anja an program ani organize ka kani da khai thau po. To wana ka swift and coordination operation ko sum da anja Papu Hills Police ka ale chumui da glak sam kame sa wi ale rescue ko kara khai thau po ra ka ansan sam an kame sa wan wa Duliajan dum ta ale district Dibrugarh lila da da la. Wan ra ka to ansan kame sa ansan lau wan wa ale lau kep ngok ngan pat le ka kep ngok len guk nuk da da la. Wi ka da ansan wan wa Tinsukia li song to da da la ra ka wing wan wa ale Tinsukia tem to da Naharlagun tin poto da khai thau po de rest hen da. Wi ka da anja an lai kep mo kin nak to da khai thau po. Wi ka to ansan police ka ansan rescue ko ne ka wing family member ni phina ko da da la ka thiet no. Wi ka da to police sangat na ka da king alek shau mo nau pa chang da san sa tong sa sik ring ka thong leng tut mun da thong nau ka da ra ka da hi ring sa sik wi thong ni leng ring sam na ma hi bang bang mam to da khe ka. To wan ra ka anja former Indian footballer skipper Bhaichung Bhutia ra ka wi coach ra ka ra hayo Bhaichung Bhutia Football School hai trainer sene hu ka ra khai thau po. Ra ka anja san nun to ali wing hu ne ka ru ne ka ra ne ka ale to Mebo sub division dum to jang gung le sak chik shau mo ale football klim to chong chong to lam to san wi to ban hu ra khai thau po training pit hu to. To wan ra ka ra anja nang da footballer Bhaichung Bhutia ka thona ka to an king footballer an chak tai tut mra ka hena ka football hi on tai ling tut da khana ka hi ka ra ansan hela ka on to king training pin na ka wan king alek best player wan thong samang da khai na ka anja an hela ka. Ura ka to anja an wan wo training wan to anja an lai tarik mo ban le ka anja an lai tarik tal mo kumo tapi samang da khai thapo. Ura ka da to anja an kumo chumbo da wan wai ki no pik mo alek yong sama sa hu ura da khai thapo to kili hi. Ura ka da to alek sa mo kukli jong jong no sani ka an san training pin da khai thapo anja an kung le. To wan ka da anja Department of Sports hela ka anja kabin Arunachal hela ka anja Asmita City dum dum dong jan ni lik on arrange ka pura khai thapo ka ano Sangay Lhaden Sports Academy sa ka ka pura khai thapo. To wan ka anja an kung le to sa mo ale kukli sa jong jong sani ring ka sports to kili dam hi ka anja an dum da khai thapo. Wan ka anja an kung le to ale dum to ale judo, archery, ura ka weightlifting dum da san chumui samang da khai thapo an khela. To wan ka da ale ngo wai tai ka tai anja mass plantation drive mo samang da khai thapo ura ka anja an to mass plantation drive an ano National Highway anja hit lau ka da khai thapo sang tu mai tu lau ka anja Pusi Banggo dum to wan lat hit samang da khai thapo anja an program an no. Ura ka da anja an no ale initiative an dolo im kaken bi mala ju dum to hai ka ka ura khai thapo. Ura ka da to anja an program ye organize ka anja Memo Ao Welfare Society sa ka ka ura khai thapo. Ura ka anja an program no chumui lau no hik mo sang tur lau ka da khai thapo ura ka ahina ka kin public ye ale kin ka lung ring song ka tha dam hi ka anja an program ye organize ka ura ai da la. To ura ka kin kuman sa ya ye.